Después de hablado con el dueño del circo, no con los payasos. Ya la libró de la guerra, reaccionó así, de ahí ya nunca se acuerda. De ahí comenzó el sufrimiento. El otro sentía eso. Ya por el dolor.